ރަޖަމްގެ ވާހަކަ އަޅުގަނޑުމެން ދައްކާލާއިރު، އަޅުގަނޑުމެން އެ ކަމަކީ ކޮބައިތޯ ވިސްނާލާއިރު، އަޅުގަނޑުމެންގެ އިސްތަށިތައް ކޮޅަށް ޖެހިގެން ދާ ފަދަ ބޮޑު ކަމެއް. ރަޖަމް ކުރުމަކީ އެއީ މުޙްޞަނަކު ކައިވެނިކޮށް، ޞައްޙަ ކައިވެންޏަކުން ކައިވެނިކޮށް، އެ ކައިވެނީގެ އުފާ ލިބިގަތުމަށްފަހު، އަންހެނަކަށް ވިޔަސް ފިރިހެނަކަށް ވިޔަސް އޭގެ ފަހުން އެހެން އޭނައަށް ހުއްދަ ނޫން، ޙަލާލު ނޫން ފިރިހެނެއް ނުވަތަ އަންހެނަކާ އެކީގަ އެ ފާޙިޝް ޢަމަލު ހިންގައިފި ކަމުގަ ވާނަމަ، އެމީހަކަށް ދޭން އޮތް އަދަބެއް، ގަލުން ތަޅާ މެރުން. ވަރަށް ބިރުވެރި ކަމެއް އެހެން ނޫންތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން ސިކުނޑިން އެ ވިސްނަން ވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، ވަރަށްވެސް ބަލައިގަންނަން އުނދަގޫ ކަމެއް. އެހެންވެ، މި ހިސާބުން ސުވާލު މި އުފެދެނީ، މި ޙުކުމަކީ މީ ދީނުގެ ޙުކުމެއްތޯ ނޫންތޯ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ކުޑައިރުއްސުރެ މިއަދާ ހިސާބަށް އައިއިރު، އަޅުގަނޑުމެން މުޖްތަމަޢު ތެރޭގަ އޮޅިފައެއް ނެތް. އަދި ޙުކުމް އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭ ތަންފީޛު ނުވި ކަމުގަ ވިޔަސް ވެސް، އަދި އެހެން މައްސަލައެއް އެ ތަންފީޛު ކުރުމާ ނުކުރުން، މުސްލިމެއް ކަމުގަ ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ފަދަ އާރާ ބާރު އެއްކަމުގަ ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ކޮންމެ ޙުކުމްފުޅެއް ތަންފީޛުކޮށްގެން ޢަމަލު ކުރަން ޖެހޭ. އެހެންނަމަވެސް، އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭ އަދި ތަންފީޛު ނުވި ކަމުގަ ވިޔަސް ވެސް، ކާބަފައިންގެ ޒަމާނުއްސުރެ އަޅުގަނޑުމެން ޤަބޫލު ކުރަމޭ ދީނުގެ ޙުކުމެއް ކަމަށް. އެއީ ދީނުގައި ޙުކުމެއް، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބާއްވާލެއްވި ޙުކުމެއް. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަޑު އެބަ އިވޭ، ބައެއް މީހުން ބުނާތީ، ކޮބާ ހެއްޔޭ ރަޖަމުގެ އެ ޙުކުމް؟ ކީރިތި ޤުރުއާނުން ނިކަން ތިމަންމެންނަށް ދައްކަބަލާށޭ. ކީރިތި ޤުރުއާނުގައި އެބައިން ހެއްޔޭ ރަޖަމް ކުރުމުގެ ޙުކުމް؟ އަޅުގަނޑު އެފަދަ ކޮންމެ މީހަކަށް ބުނެލަން އަޑު އަހާށޭ. ކީރިތި ޤުރުއާނާ ސުންނަތުން އެބައޮތޭ އެކަން ސާބިތުވާ، އެކަން ކުރަން އޮތް ފުރިހަމަ ގޮތް ބަޔާންވެފަ. ކޮންމެއަކަސް އެ އާޔަތްވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބާއްވާލެއްވި ރަޖަމާ ބެހޭ. އެ ބަޔާންކޮށްދިނުމުގެ ކުރީގަ އަޅުގަނޑު އަލިއަޅުވާލަން ބޭނުންވަނީ މުހިއްމު ދެ ނުކުތާޔަކަށް. އެހެން އެ ބުނާ މީސްމީހުން ބުނާ ބުނުމުގެ މައްޗަށް ދެ ނުކުތާޔަކަށް. ފުރަތަމަ ކަމަކީ، އެމީހުން ޤުރުއާނުން ދަލީލު ދައްކާށޭ، ގެންނާށޭ ބުނާއިރު، މި ޤުރުއާނުގަ ރަޖަމުގެ ޙުކުމަށްވުރެ މާ ޞަރީޙަކޮށް، ސާފުކޮށް ސާބިތުވާން އޮތް ޙުކުމްތަކެއް، ޤިޞާޞްގެ ޙުކުމް، ވައްކަން ކުރާ މީހާގެ މައްޗަށް އަތްކެނޑުމުގެ ޙުކުމް، އަދި ހަމަ އެނޫން ވެސް އެހެން ޙުކުމްތައް އެބަހުރި، ޤަޛުފުގެ ޙައްދު ޖެހުން، އަދި ހަމަ އެގޮތަށް ޙައްދުތަކުގެ އިތުރަށް ބަލައިފި ކަމުގަ ވާނަމަ، ވާރުތަ މުދާ ބެހުމުގަ އަންހެންނާ ފިރިހެނުންނާ މެދު އެ ދަރިންގެ މެދުގަ ބަހާއިރު ބަހަންވީ ގޮތް، އަދި ހަމަ އެގޮތަށް އަންހެނާގެ ޢައުރަ ނިވާކުރުމަށް، ޙިޖާބުވުމަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބާއްވާލައްވާފައިވާ އާޔަތްތައް، މި ޙުކުމްތައް ވަރަށް ސާފު، އެއްވެސް އޮޅުމެއް ނެތް ޙުކުމްތަކެއް. އެކަމަކު، މިފަދަ ޙުކުމްތައް ޤަބޫލު ނުކުރާ ބަޔަކު، ނުވަތަ އެކަންކަމަށް އެމީހުންގެ ޢަމަލާ ބަހުން ދެކޮޅު ހަދާކަން އެނގޭ ބަޔަކު، ދެން ކީއްކުރަންތޯއޭ ޤުރުއާނުގަ މި އާޔަތް އޮތްތޯ ނެތްތޯ ސުވާލު ކުރަނީ. ޤުރުއާނުގަ ސާފުކޮށް އޮޅުމެއް ނެތް ގޮތަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަން ހުރި ޙުކުމްފުޅުތަކެއް މިހިރީ. މިކަން ޤަބޫލު ނުކުރާ ބަޔަކު ދެން ކީއްކުރަންތޯ ޤުރުއާނުން ދަލީލު ގެންނާށޭ ބުނަނީ؟ ކޮންމެއަކަސް އެ ފުރަތަމަ ނުކުތާ. ދެވަނަ ނުކުތާއަކީ، ޙަޤީޤަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ތެރޭގަ މިއަދު އެބަ އޮތް އަޅުގަނޑުމެން މުޖްތަމަޢުތަކު ތެރޭގަ ސުންނަތް ނުވަތަ ރަސޫލު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ބަސްފުޅުތައް ޤަބޫލު ނުކުރާ މީހުން. އެމީހުން ބުނަނީ ދީނުގެ ކޮންމެ ކަމެއް ވިޔަސް ޤުރުއާނުން ދަލީލު ދައްކާށޭ. ޙަދީޘް އެއީ ކިހިނެއްހޭ ޞައްޙަ އެއްޗެއްކަން އެނގެނީ؟ މާ ފަހުން ލިޔެވުނު އެއްޗެކޭ. މިވެސް ވަރަށް ނުރައްކާތެރި، ވަރަށް ނުރައްކާތެރި ފިކުރެއް. ތިޔަބޭފުޅުން ވިސްނަވާ، އަޅުގަނޑުމެން ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު މި ކުރަނީ. ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު ކުރާއިރު، އަޅުގަނޑުމެން އެއްވެސް މުސްލިމަކަށް މުޖްތަމަޢެއްގަ އޮޅިފައެއް ނޯންނާނެ ﷲ ތަޢާލާ ޝަރުޢު ކުރެއްވީ ފަސް ނަމާދު ކަމެއް. އެކަމަކު، އަޅުގަނޑުމެން ކުރިމަތީގަ މިއޮތީ ކީރިތި ޤުރުއާން، ތަރުޖަމާތައް މިހިރީ ދިވެހި ބަހުން، އިނގިރޭސި ބަހުން، ބޭނުން ބަހަކުން ބެލުމަށްޓަކާ، ތިޔަބޭފުޅުން ބައްލަވާތަ، ޤުރުއާން ފެށިގެން ނިމެންދެކަށް އެއްވެސް އާޔަތެއްގައި އެބައޮތްތޯ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު ޝަރުޢު ކުރެއްވި ކަމަށް؟ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދު ޝަރުޢު ކުރެއްވި ކަމަށް އަޅުގަނޑު ގޮންޖަހާލާފަ ޗެލެންޖު ކޮށްފަ ބުނަން، ސުންނަތަށް އީމާން ޤަބޫލެއް ނުކުރަމޭ ބުނާ މީސްމީހުން އެހެންވީއިރު ކަލޭމެން ކިހިނެއްހޭ ފަސް ނަމާދު ކުރާނީ؟ ޤުރުއާނުގަ ނެތޭ ފަސް ނަމާދުގެ ފަރުޟު ކުރެއްވި ކަމަކަށް. އަދި ކޮބާ އޭގެ އިތުރަށް ނަމާދުގަ ކުރަންވީ ރަކުޢަތްތަކާ އަދަދު، ފަތިހުގަ ދެ ރަކުޢަތް، މެންދުރުގަ ހަތަރެއް، ޢަޞުރުގަ ހަތަރެއް، އަދި ހަމަ އެގޮތަށް މަޣްރިބުގަ ތިނެއް، ޢިޝާގަ ހަތަރެއް، މި ރަކުޢަތްތަކާ އަދަދު ޤުރުއާނުގަ އޮތްތޯ ބައްލަވާ، ނޯންނާނެ. ކޯޗަކުންތޯ އަޅުގަނޑުމެން އެނގެނީ؟ ރަސޫލުﷲ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ސުންނަތު. ނަމާދުގަ ކިޔަންވީ ތަކެތި، ނަމާދުގަ އަޅުގަނޑުމެން ރުކޫޢުކޮށް، ސުޖޫދުކޮށް، މި ހަދާއިރު، އެ ޙަރަކާތްތައް ކުރަންވީ ގޮތާ އެތަންތަނުގަ ކިޔަންވީ ދުޢާތައް ޤުރުއާނުގަ އެބައޮތްތޯ؟ ނެތް. އޭގެ އިތުރަށް އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލަމާ، އެތައް އެތައް ދީނުގެ ޙުކުމްތަކެއް، ޒަކާތް ދިނުމާ، ރޯދަ ހިފުމުގެ ކަންތައްތަކުގައިވެސް، އަދި ހަމަ އެހެންމެ ޙައްޖުވުމާ، ޙައްޖުވާށޭ އެބަ ޤުރުއާނުގަ. ނަމާދުވެސް ޤާއިމް ކުރުމަށް އެބަ އަމުރު ކުރައްވާފައި. އެކަމުގެ ހުރިހާ ތަފްޞީލެއް ލިބެނީ ރަސޫލުﷲ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ސުންނަތުން. އެހެންވީމަ ސުންނަތް ޤަބޫލު ނުކުރާ ބަޔަކަށް ފުރަތަމަ ނަމާދުވެސް ނުކުރެވޭނެ. އެމީހުންނަށް ޙައްޖެއްވެސް ނުވެވޭނެ، ޒަކާތެއްވެސް ނުދެއްކޭނެ. އަޅުގަނޑުމެން މިސާލަކަށް ބަލަމާ، އެހެން މިސާލަކަށް ބަލާއިރު، ފިރިހެނުންނަށް ރަން ޙަރާމްވުން، އަޅުގަނޑު އެއްވެސް މުސްލިމަކު އޮޅިފަ ނޯންނާނެ ރަނުގެ ގަހަނާ ނުވަތަ ފޭރާން އެއްޗިހި ލާއުޅުން ފިރިހެނުންނަށް ޙަރާމް. ޤުރުއާނުގަ އެބައޮތްތޯ އެ ވާހަކަ؟ ނެތް. ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ސުންނަތު އެނގޭނެ. އެހެންވީމާ، ރަސޫލު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ސުންނަތަށް އިންކާރު ކުރާ މީހުން ޙަޤީޤަތުގައި ދޮގު ކުރަނީ ކީރިތި ޤުރުއާން. އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ވަޙީ ކުރައްވާ އަންގަވަނީ، "وما ينطق عن الهوى." އެކަލޭގެފާނު ހަވާ ނަފްސަށް ވާހަކަފުޅު ނުދައްކަވޭ. "إن هو إلا وحي يوحى." އެކަލޭގެފާނުގެ ބަސްފުޅަކީ އެއީ އެކަލޭގެފާނު މައްޗަށް ބާވާލެއްވޭ ވަޙީ ކަމުގަ ނޫނީ ނުވެޔޭ. އެހެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މުސްލިމަކަށް މި ވެވެނީ، "لا إله إلا الله" އަދި "محمد رسول الله" ކިޔައިގެން. އެހެން "محمد رسول الله" ތެދު ކުރާ މީހަކު އެކަލޭގެފާނުގެ ސުންނަތް ޤަބޫލު ކުރަން ޖެހޭ. އަޞްޙާބު ބޭކަލުން ވެސް ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ، އަދި ކިޔެ ޢުމަރު ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ ވޭ، ފަހު ޒަމާނަށް އައިސް ރަޖަމުގެ ޙައްދަށް އިންކާރު ކުރާނެ ބަޔަކު އަތުވެދާނެ ކަމުގެ، އެކަމުގެ ބިރުފުޅު އެކަލޭގެފާނު ހީވިވަޑައިގެން ބަޔާންކޮށްދެއްވާފަ ވޭ. އެއްދުވަހެއްގަ އެކަލޭގެފާނު މިންބަރަށް އަރާ ވަޑާގަންނަވަނީ. އަރާ ވަޑާގެން ތަޤްރީރު ދެއްވަވަނީ، ވިދާޅުވަނީ، "إن الله بعث محمدا بالحق." ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މުޙައްމަދު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙައްޤާގެން ފޮނުއްވެވިއޭ. "وأنزل عليه الكتاب." އެކަލޭގެފާނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފޮތް ބާވާލެއްވި، ކީރިތި ޤުރުއާން. "وكان مما أنزل فيه." އަދި އިލާހު ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ބާވާލެއްވި އާޔަތުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ އާޔަތަށް ރަޖުމް، ރަޖުމުގެ އާޔަތް. ތިމަން ބޭކަލުން އެ އާޔަތް ކިޔަވާ ވިދާޅުވީމޭ، ދަސްކުރެއްވެވީމޭ، އެއަށް ޢަމަލު ކުރެއްވީމޭ، ތަންފީޒުކޮށް، ތަޠްބީޤު ކުރެއްވީމޭ، ރަސޫލު ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ޒަމާނުގައި ވެސް އަދި ކިޔެން ހެއްޔޭ، އޭގެ ފަހުން އެކަލޭގެފާނު އަވަހާރަވެ ވަޑާގަތުމަށް ފަހު ތިމަން ބޭކަލުން ވެސް އެކަން ކުރެއްވީމޭ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ބިރުފުޅުވެ ވަޑާގަންނަމޭ. "أخاف إن طال بالناس زمان." މިފަދަ ޢިބާރާތަކުން ވިދާޅުވަނީ، މީސްތަކުންނަށް ޒަމާންތައް ދިގުލާގެން ގޮސް ފަހުކޮޅަށް އައިސް، މީސްތަކުން ތެރެއިން ބަޔަކު ބުނެފާނެ، "لا نجد في الكتاب" ނުވަތަ "لا أجد في الكتاب آية الرجم." ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ރަޖުމުގެ އާޔަތް އޮތް ގޮތް ތިމަންނަމެން ނުދެކެމޭ، ތިމަންނަމެންނަކަށް ނެތޭ ފެންނާކަށޭ. އެކަމަކު އެކަލޭގެފާނު ބަޔާންކޮށްދޭން އޭގެ ސަބަބުން އެމީހުން ﷲ ތަޢާލާ ބާވާލެއްވި ޙުކުމެއް އިންކާރުކޮށް، މަގުފުރެދި، މި ދީން ގެއްލިގެން ދާނެ ކަމުގަ އެ އާޔަތް ބަޔާންކޮށްދެއްވަނީ. އެ އާޔަތަކީ މި އާޔަތް، އަލްއަޙްޒާބް ސޫރަތުގެ މި އާޔަތް. އަލްއަޙްޒާބް ސޫރަތުގައި އެ އާޔަތް ބާވާލެއްވުނީ، "الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم." މުޙްޞަނެއްގެ ގޮތުގަ ހުރެ ޒިނޭކުރާ ފިރިހެނާޔާ، ޒިނޭކުރާ އަންހެނާ އެމީހުން އެކުރި ކުށެއްގެ ޢުޤޫބާތު ގޮތުން އެމީހުން ރަޖަމް ކުރާހުށިކަމެއް. އެހެންނަމަވެސް މި އާޔަތް ފުރަތަމަ ބާވާލެއްވުނީ އަލްއަޙްޒާބް ސޫރަތުގަ. އަލްއަޙްޒާބް ސޫރަތު ފުރަތަމަ ބާވާލެއްވުނުއިރު، ބަޤަރާ ސޫރަތްހާ ދިގު ސޫރަތެއްގައި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ އާޔަތުގެ ބައެއް އާޔަތްތައް މަންސޫޚް ކުރެއްވެވި. އެހެން މަންސޫޚް ކުރެއްވެވިއިރު، އޭގެ ތެރޭގަ ހިމެނުނު ކިޔެވުން ހަމައެކަނި ތިލާވަތު މަންސޫޚް ކުރެވުނު އާޔަތުގެ ތެރޭގަ ހިމެނެނީ މި އާޔަތް. އަޅުގަނޑު މީގެ ތަފްސީލު ދޭނަން، ބޭފުޅުން ވަރަށް ބޮޑަށް ސުވާލު އުފެދި ވަޑައިގެންފާނެ، ކީއްވެތޯ އެހެންވީއިރު މަންސޫޚްވީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން ﷲ ބާވާލެއްވި އާޔަތްތަކަށް ނުވަތަ އިލާހުގެ ދީނުގެ ޙުކުމްތަކަށް އިންކާރުކޮށްގެން، މި ދީނުގެ މަތިވެރި ޝިޢާރުތަކަށް އިންކާރުކޮށްގެން މުސްލިމަކަށް ވެވިދާނެތޯ؟ ނޫން. އަޅުގަނޑުމެން މުސްލިމަކަށް ވަންޏާމު އެބަޖެހޭ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ބާވާލެއްވި ކޮންމެ އެއްޗެއް ތެދުކޮށް ޤަބޫލުކުރަން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލަ ސިކުނޑިއަށް އަދި ޤަބޫލު ކުރެވުނު ކަމުގަވިޔަސް ނުކުރެވުނު ކަމުގަވިޔަސް ވެސް ނެތުމުގެ ތެރޭ މި ކާއިނާތާ މި ކާއިނާތުގައިވާ ހުރިހާ މަޚްލޫޤާތްތަކެއް ހެއްދެވި އިލާހަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެން ނޭނގޭ އެތައް އެތައް ކަމެއް ކިޔެ ދުނިޔެއާ މި ދުނިޔޭގަ ބޭރުގަ ހުރިހާ ކާއިނާތަކެއްގައިވާ ހުރިހާ ކަމެއް އެ އިލާހު މޮޅަށް ދެނެވޮޑިގަންނަވާ. އެހެންވީމަ އެ އިލާހަށްވުރެ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނުމެއް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ނިންމާ ނިންމުންތަކެއް މޮޅެއް ނުވާނެ.